Alenthu, ge Reverend Simon Samuel Rengma jong kan than chili benyo. Ligale Ministry Tel, Senior New May Tel, Kapeng Shala benyo. Ngong kakwen o, lige jo kahan ni lote. Dantel singen ko, singen lota banjana hai, kami le dantel singen le ngong, kakwen kashola la, kawan ni singen. Songigale singin sajawa. Ako kalo le hian kete. Agung kamanyu le, pele me te bule, te, apele Christian te kalo sheki. Agung, Pake singende pu, agu lagi me te lo sho. Yao ale o, ajuge ye sega, apele Christian te lo sega han te o. Alo basi songge benyu shi shi lo. Songge benyu shi ke shiga, 2009 ke, kenge phainga me le ka jo. Hey, Simon, ne te lo ta. Eta game de, ne ju game he sega le on ko lo sho. Ajo shi. Ajo ke shiga, ale o, 1945 July, Jansani Danyo, ale, ahu hela. Aho helo nyo shukule chö hijang tiyo, hichin tiyo, ke hen senyo tro sha. Ke hen senyo tro jonyo. Ale am tuga lo the gung ka le. Chö ye ke hen yo sha. Ke hen pu tuga lo the gung ka ga. Ana o sacrament sha, tuga lo the shi ja. License la. License la ke shi yo chö ye ke la yo ha de yo. Ana o ni pati ko the shi je ordain, Reverend ordain the shi ya le je ke ki ke. Ale je ki pun je tuga lo the gung le ga theology pu hi, a ga ne ga nyu 1973 ga theology pu hi a ban je no. Sa o theology pu hi a ban je gu ko le ga. Ale o, tuga lo ko thele, bindek cha cha bi tuga lo the. Jong tuga lo thele, ale o, WRBA, ngong Western Rengma Baptist Association changi, ale o, Field Evangelist kalo le 1978 to 1982 ki King Shamo Sheki. King Shamo Sheki shiga le ninga Central Baptist Church ki King me pastor. Yao shi shiga le nira, Western Rengma Baptist Association yo, Field Project Director the shi. Manager the shi. Project manager the shi o shi shiga ale ninga phanyu church secretary the. Church secretary the ga ninga ale Phansro Baptist Church keme Christmas host the shi. Shi shiga ko 1990 ke ale o Western Rengma Baptist Association annual final session chushi. Chao, chushi ki aleo 1990 ka, gonga Assam CRC, yamo kam theo, Assam CRC 1991 na pe chushi. Assam CRC associate pe chuno yo, alo basi, executive secretary, founder secretary chushi. Chao le sha chen fred, chen se jo nyu, ale 1991 la gongen, tiki number prayer center ka, eom tu galo sala. Sao, sisi ka, ale, ningole 1996 to 2000 ka, Assam CRC Mission Center ka hello. Ka ken pu heo, Executive Secretary kate, chega, ale 2001 ki gunga Dimapur ki, hero, Dimapur ki Nagamese Christian Revival Church ka ki pu pastor. Ki pu pastor thelonyo. Chega Northern Nagamese Youth yo missionary, and the Pashi Assam ki, missionary ki thecho ninga, Dimapur ki Nagamese church ka, ki sen chika pastor thecho. Ki sen pastor thecho, a family TC, lo ja chibonga, Phansro Christian Revival Church ka join chalanya. Tsüka, helm to the lo tsüka sika. Karbi nyo, Rengma nyo, Tapu ka bag, tsüka. Isa la tika ko ke nyo sho. Bunsro Baptist Church lo, Bunsro CRC yo, hemeo, home telo. 2014, ya 2015 tinga, aleo, ako family membership, TC kilo ya shampoo, Jopha Baptist Church ka join thelo, suro nu, osho. Now, aka, hebeloka, aleo, Enter Marvelous Ministry, aben, Bangalore Shimren, Chiriki, aleo, ministry thenya. Now, anyo ho, Sonia ke sonyo, liki ko ponyü the ho retire the wa sha. Retire the ko nyo liki yo, choka, ke retire me the nyo. Yo, ago nyu dan, anyo ka re, ye hi 34, kil ki pajik ke, to ga lo the lo. Yo, cho anyo ka ke ye hi, kil se pu ke, a to kwe ma sha. A cho, to ke lo thai ko ra ga, sung ye le, se nyu me ta ke, ko ba sha ko. Se nyu me ta ke ga, nyu, me pu me yo, me te ki me ko. A ye, sung ye te sho nya nyu me ye yo, me we post graduate lo, me we yo, me science graduate lo, yo me yo arts graduate lo. Chan tela nyo, anyong ke, ke ting wa sha. Cha te nyo nyo me jiga, te nyo nyo me se yo, Shorter Bible College, a school ko yo nyo, ni yo, te ga, ka nyo, ta ke ka se nyo. Cha o, jen ting e pa jen ke yo, ke ni ki, Bangalore ki, MPS school yo, te ni yo, pa nyo jar ga, he bi nyo. Chao, ipe ke Jisu Khrista ke shonyo, awu kamenyo yo, te, apipa gen pute lo yo, ame kataki yo sho. Ajo ikom pute lo te lo, ajo yo, hego lo ke no sumi se ni yam. Sumi ga ya je ko ko ka wa kya ko ti sho. Tiga ako yo, te ko mula tana, ko mula tana, ta ho ni tana, ha da re, kese yo ma te mo, ko re ti yo. Ya, ane da bi, re gi le yo, ako ko le ko re ti yo, ka ti ne ko sho. Ya, to, ane da ke gi, di da pe yo, yo da lo ta ko, ya bi ya to, ke sa ko ke. Ke no so me pe mi ya. Song ke hen do ka ran se, ni hong ga na, pe, songya jo ni kalo nya phuge ko peno. Nao, aga,